Idir, ad kkiɣ nqurrin tuɣal-nnek. Sawl. Ur trid? La, inna kra. Ksuḍɣ kuruna. Hat tinsirk a wac, hat tinsirk a wac, hat tinsirk, hat tinsirk a wac. Miksuḍ, miksuḍ, miksuḍ. Ay, memmi-s, max ar tessiwidt Idir? Yallah, hat kidiḥ, afuḍ. Ur tekksuḍt a Yidir. Hann is ak ka yessiwid umucc. Ur tekksuḍt kuruna. Kid tellit ɣ tgemmi, ur ad teffɣet s berra. Ar tessiridt ifassen-nnek s ṣṣabun d waman, ar aqra, ar tettarad kra, ar tesseflidt i umarg. Tilit ɣ tgemmi-nnek. Tanemmirt a weltma. Yessiwed yimurran i yimacciwen.